Awˬ hkuiˉ peuˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 46. Yaˍkoˆ leh miˇ yaˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'ai ve. Goˇshehˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui htaꞈ ca hpuˇ daꞈ la tuˬ, Yuˇdaꞈ htaꞈ yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ Yoˇsehꞈ geh k'ai peu ve yoˬ. Hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Goˇshehˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa htaꞈ ca hpuˇ daꞈ tuˬ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh, Goˇshehˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa htaꞈ mawˬ chaweh behˇ kuˉ taˍ leh hawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ suh tuˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ leh yawˇ awˬ pa ve yehˬ yaˇ ka yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ pa ve yehˬ yaˇ ka yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la taˍ peuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, nawˬ hui lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, nawˬ hui ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ leh nawˬ hui geh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, yuˬ veu laˇ leh gaˬ la peuˬ ve awˬ lawn ca k'oˆ piˇ shaˍ. Jawˇmawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ leh, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ te caˇ ve awˬ lawn na nyi laˇ ve k'o, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ceˇ hu caˬ hu caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ hui htaꞈ Goˇshehˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve kanˉ tehꞈ shawˍ taˍ ve pa taw yoˬ.